Arhisïnti takukata Relación de Michoacán, ekina úkorheni jápka parhakpeni p'urhepecha, ka ekina kasonsï uájpecha ireta uaxastani jápka, ma jurhiatekua jimpo niárasptina Urhinkuarhu Ampexu Ireti Tikatame, imeri t'arhesï Kurhikua K'érini jinkuni. Ekina Sésimpanecha achamasï Naraxani anapu mítepka ima nitamakuani, kókanina axakuspti pirempani imani achamasï Ireti Tikatameni, paraksïna tempuperani. Ima uarhimasï jarhuakupirintina Kurhikua K'érini, ka ístu imeri achamasï Ireti Tikatameni. Ekaksïna uantakua kuerakuntapkia, Ireti Tikatamena jiápanentaspti, ísï arhipariani: Ma ampe uéxinkaksïni alhini, iámentu chánksïni achamasïchani, eskani ji juchi k'uiripuchani jinkuni juátarhu ixu jámsïnka, chkári ampe jirinhani, pari jini iákatalhu pákuni, ka ísï xitakichani úsïnka, ka juátarhu ixu niraxinka, axuni jirinhani, pari t'irerani tata jurhiatani, ka t'ápuru anapu t'alhexichani, ka juchari nanaka Uerap'irintu. Xe je, ásï jampe jupikulieni imani axunichani enkani ji uántikuaka, jimpoka imani jupikaaska ji, pari juchari t'alhexichani t'ireraani. Eiankukata jalhaskaksï ma ka mátarucha, eskaksï nóts'ï jámaka jupikaani, níjtuts'ï pákulieni, jimpoka inte niáratits'ïni juchantsïni ualhipertarani o jupiperatats'ïni. Xarhinkuerini jauatani ia. Buena. Jucha niraniaka. Ia. Méni ch'ánaka atisï arhani. Ma ese xúksïsï jámtia. Ka ménteru ia xu japti. Xári xe, nínia t'u ia. Ka nipa ji jiniani uérkunia. Buena. Ji nirani uérkunia. Ka ji ísku p'ikuntaska eska tata Diósï jámaxaka xu, más que no jinia. Jini jurhani ima méngu axanirhu k'éri ma, ka xáni, xáni ima amkuninde, Diósï tsúani kókani eska ni xániasïrhaka. Ka arisï p'ukuta méngu p'ukuri axanirhu teparhu típiti méngu ka arisï jámani. Ji ima uantani arha séskuni kuácheaka k'ameri ima juuakia. Ka t'uni tatitani asï arhispti arini, ekari inde tsïtijka jámani karabina jinguni. Nósï kuatini inde anireri anhakuanta ka t'u aniani ísï niárani. Sino rini inde p'antanheaka repente jiáni animali ambe travesareati ekari t'u inde kuatini jauaka. Iá buena. Ima míp'aniaka. P'antainiaka. Antatirania. Jini méngu xáksïni jarhania. Terujkani ísï nirani japka k'uatiniaka. Ekani ima nerukakia, ima xásïni k'éri k'érinia. Pero ísï jámasïnka eska ima no jintespka, ka ima méngu kúmu tiri antarakata jatiri, ka jima jatiri pari ima ataktani. Nóma ambe jarhasï. Ima nitamaspti. Ka ji pámu kachumukuni parani kutsupchuni, ji kutsupchuni ka jiáni ánkuechani jukaarini ka jájtutakua mánteru. Ji imani axu inchantukurhinia ka ji arisï nirani para no jáxenia. Ka intani pantaloni maneni jukarini jarhania. Ka jájtutakuni tarhatantani jukantania ka. Jimani méngu jatikuani jatirini jarhani para nimani k'uantirani ka ima méngu arisï jámani, no jurhimiti nirani méngu arisï jámani. Ka ji eska na ísï jatirini japka xéraptania máteru méngu. Anakuatini jima lómarhu ka ji méngu k'uanhatskunhani méngu antatarhu. Suma kuatini el pantalón. Arhini ka ji jiáni pantaloni jukantania. Niáni andarhirania. Ima ísï jarhani eskari uéchi na jarhaka k'uini. Ka xurhumuta, k'érati xurhumuta, k'uiripu no jámsïnti jinisï. Ma méngu sési jukani seis punteru ma. Méngu axunisï tepachani. Xári tata juchiti, nókini ikiachini ataka, tsïtinkini ataka jimpokari káni sési jáxirka. Ka jiáni andarhirani, arisï jupitskuni ka arisï pakuniaka. Nári pápirini eka áakupirinka, kómo ka ima apontitini jápka. Aranka, áchispanka ménkurini. Xári ia, xixi arimani, ima p'árinka no arani. Ji chánhantakurhinka, ji reri jimpo, ima jima jarhani. Ji jarhani, xári, ji jarhani. Nóchi jimini jarhaska, nani inde xukaia pero jukastia. Ka tío kójtia ima para méi. Ta no sé sándi jurhani méi. No ma useri ma kámsï, ima t'ini jurhani. Nani jarhaka ji naxua. Ji no aiankurheni ísïri pasteari, jima méngu amporheata. Ima andarhirani, xéti andi xéariskia. Ima andarhirani. Ka xúntari ma tepari ma kámsï. Ima andarhirani, ka méngu aripa, ima sándi jurhani. Ima arini jónduke kóka, porque ísï uératia. Xáni ampechkasïni jónduke, no kámsï, ima arichka xúntari. Ima xúntarini p'ísï tseka íntskuntiniaka. Andi, ka ma kuinhangueraspti andi. Uinhangera. Espinasï kuarhaparhasti jimpo no xupakurhini. Trabajo jima juáti chárhukuti. Jeni, ka ma xúkuarhaparhakuauaka. Méni no xanharasïnti. Otro xanhara. Xúkuarhakuauaka, méni pa jima. ¿Ke? Paseo ka. No, o 9 días jimpo uarhiati. Ka ekari xaramita p'itaraaka, tánimkusï tarharati, tsimani ka tánimu méngu uarhirantatini. Pero xaramita nani kámasï, no, xaramita no xu kámsï. Bueno, paleta. Arinikuarhu p'itarani. Paleta. Jo, jimini arhistakuaska, íntskini arhistakuaska, ka anhendu máteru nimakuni arhistakuxaka arini. Arhiska, ekari no tiempu eranharhasïnka, arhiska Juani jimpo, ka ísku eririaka animali. Méni para kuáskuni. Para andanchani, no, para eso. Pobre, no uántikunhani. Tálhaticha, ¿ampechkasï ísï je ia? ¿Antisï ísï niáni antarhirani imani axunini enkani ji uántikuka juchiti k'uiripuchani jinkuni? Nómpeni uantakua japini enkats'ï k'uiripitani apinka. Jóperu cháts'ï karuntuliska imeri xikuirini enka malopirinka pari jucha K'éri Kurhikuani óch'akuerani.